On-èsté avou lès powètes walons. Audjoûrdu, mi vélo m'a miné jusqu'à Milan. C'èst drole qui ça chone. Mins tot, dji troûve ça drole, mins volà. Èt dji vôreu bin lîre avou vos, come dji l'a dit ayîr, on-ôte Collette, qui n'a rin à vèy avou l' ci d'ayîr, ci côp-ci c'èst Jean Collette. On bokèt qui l' tite c'èst Ombions pièrdous. Ombions pièrdous. Wice sont-i, lès-ombions pièrdous, dès tins passés, dès tins qui passe ? Dji n' lès-a co måy rivèyou. Po lès r'vèy, wice fåt-i qui dj' vasse ? I si stindît d'vins totes lès wêdes, i s' tapît disconte tos lès meûrs. Dji m'ènnè sovin, dj' lès rwête è m' coûr, èt c'è-st-ine vîle broûleûre. I-n-aveût l' ci da Marèdjène, tot èsbeûlé, qui n' bodjîve nin. Li ci di m' tchèt, tchèt sins boubène. Li ci di mi-åme, todi londjin. Quéques-onk n'èstît qui dès sot'rèyes, qu'on n' poléve riwêtî qu' bablou. Mins turtos èstît-st-a l'îdêye. Wice sont-i, lès-ombions pièrdous ? Ombions pièrdous, c'è-st-on powème satchî foû do lîve qui Jean Collette a publiyî, bah, cite anéye-ci, dji pinse bin, a l'SLLW, Po l' plate T V là. Li tite, Ombions pièrdous. Qu'èst-ce qui c'èst d'on-ombion ? Èt bin, c'èst li cogne d'one saqwè, come quand li solia tape, come po l' momint, èt qu'on veut l' cogne d'one saqwè al têre, mètans, ou so on meûr. On-ombion. Pièrdous, bin, c'èst li pârticipe passé, come on l'ètind a Lîdje, jusqu'à Bastogne, qui a Nameur èt a Châlèrwè, èt co dins li rèstant di l'Ârdène, on dîreût pièrdu. Ombions pièrdous. Il a pièrdu sès-ombions. Il a pièrdu sès-ombions, l'ome. Wice sont-i, lès-ombions pièrdous ? Come dji l'a dèdja dit, wice, c'èst l' façon di dîre èyu, èwou, d'ù, a Lîdje, hin. Wice sont-i, èwou sont-i, èyu sont-i, lès-ombions pièrdous ? Lès-ombions d' qwè ? Lès-ombions dès tins passés, dès tins qui passe, dè a Lîdje, èt jusqu'à sto d' Nameur, a Nameur do tins passé, do tins qui passe, ou è l'Ârdène do èt tot, du a Châlèrwè. Dji n' lès-a co måy rivèyou. Måy a Lîdje, mauy a Nameur, ou jamês, ou djamây. C'èst tot l' min.me, hin. Dji n' lès-a co måy rivèyou, rivèyou, cès-ombions-là. Po lès r'vèy, wice fåt-i qui dj' vasse ? Qui dj' vasse, c'èst li subjonctif présint. Ôte paut, on pôreût dîre qui dj' vaye ou qui dj' vache. Wice faut-i qui dj' vaye, wice faut-i qui dj' vache ? Po lès r'vèy, cès-ombions-là. I si stindît d'vins totes lès wêdes. Bin, come dj'a dit ènawêre, si l' solia tape sor mi, l'ombion, l'ombe, si vos v'loz, si va stinde al têre. Mins i n' dit nin al têre, i dit d'vins totes lès wêdes. One wêde, c'è-st-one sitindéye di yèbe, one plèce qui lès bièsses î vont po pachî, mètans. D'ayeûrs, on pachî, c'è-st-a pau près l' min.me, one wêde, one prêrîye, si vos v'loz. I s' tapît disconte tos lès meûrs. Ayi, bin, lès-ombions, on lès veut qui s' dèssinenut su lès meurs, quand i s' tapèt, quand i s' tap'nut disconte, ou conte, ou sconte, tos lès meûrs, lès meurs. Dji m'ènnè sovin, dji m'è sovin, dji m'è sovin, dji lès rwête. È m' coûr, dins m' keûr, è m' coûr, dins m' keûr, èt c'è-st-ine vîle broûleûre, ine vîle broûleûre, one vîye brûlure, c'è-st-one saqwè qu'a fêt mau, qu'a lèyî come one brûlure, qu'a lèyî come one cwacheûre, èt tot, qu'on pout dîre. I-n-aveût, dins lès-ombions, i-n-aveût l' ci da Marèdjène. Marèdjène, bin, c'è-st-on p'tit no. Marie-Jène, Marèdjène. I-n-aveût l' ci da Marèdjène, tot èsbeûlé, qui n' bodjîve nin. Èsbeûlé, qu'èst-ce qui ça vout dîre ? Bin, tot èsbeûlé, tot pèté, tot sbaré, tot stômus', tot paf. Quéquefîye tot sbaré, qu'a yeû peû, ou, ayi. Tot èsbeûlé, qui n' bodjîve nin, bodjîve nin, bodjeûve nin, bodjeûve nin, bodjeûve peû. Li ci di m' tchèt, tchèt sins boubène. One boubène, c'èst come, c'è-st-on bokèt d' bwès qui sièv d'assi po-z-èrôler do fi tot-autoû, hin. Mins vêci, c'è-st-one saqwè qu'on tchèt, dist-on, djoûwe voltî avou. Dj'a on tchèt, mins dji n'a pont d' boubène, ça fêt qu' dji n' sé s'i djoûwereût voltî avou one boubène, i faureût qu' dji saye on djoû. Li ci di m' tchèt, l'ombion da m' tchèt, tchèt sins boubène. Li ci da mi-åme, da mi-âme, da mi-åme, todi londjin. Qu'èst-ce qui ça vout dîre, londjin ? Ça vout dîre qui n' va nin rade, qui va a si-auje, qui va tot doûcemint, su s' pwès, al doûce. Quéques-onk, dès-ombions, quéques-onk n'èstît qui dès sot'rèyes. N'èstît, come on prononce a Lîdje, n'èstin, ôte paut n'èstin.n, a Nameur, c'èst l'imparfait. Quéques-onk, saquants, n'èstît, n'èstin.n qui dès sot'rèyes. Bin, ça vint di sot. Sot'rèye, sot'rîye, c'è-st-one saqwè d' sot, si vos v'loz. One bièstrîye, si vos v'loz. Quéques-onk n'èstît qui dès sot'rèyes qu'on n' poléve riwêtî qu' bablou. Ça vout dîre qwè, bablou ? Bah, ça vout dîre qui veut tot brouyî. Èt co on côp, vêci, quéquefîye tot stômus', tot rèyûs', tot paf, tot pèté. Dj'a dit ça ènawêre po èsbeûlé, mins quéquefîye qui èsbeûlé, c'è-st-on pau pus fwârt tot l' min.me, qui ça vout dîre one miète sibaré, èwaré, èsbeûlé. Vêci, bablou, c'èst, po k'mincî, li prumî sins', one saquî qui veut bablou, c'è-st-one saquî qui n' veut nin clér. Mins vêci, ça sèreût pus rade, ayi, come pèté, rèyûs', sitômus'. Mins turtos, turtos, tos lès-ombions, èstît-st-a l'îdêye. Èsse a l'îdêye, ça vout dîre èsse on n' sôreût mî, èsse au pére dès pôces. C'è-st-one miète platonicyin, si vos v'loz. Si on-z-èst come one îdêye, ça vout dîre qu'on-z-èst parfêt. Turtos èstît-st-a l'îdêye. Wice sont-i, lès-ombions pièrdous ? Volà, por mi, on bia powème tot simpe su l' tins qui passe, mins qu'on veut au truviès dès-ombions qu'on-z-a pièrdu. Dèdja, lès-ombions, c'è-st-one saqwè qu'on n' veut nin tot ç' qu'i-gn-a d'dins, on veut qui l' cogne, on veut qui l' cotoû. C'è-st-one saqwè qu'èst rade èvôye, on-ombion. Èt don, dji troûve qui c'è-st-one bèle imaudje, fwârt bèle imaudje, po causer do tins qui passe èt di tot ç' qu'on-z-a pièrdu. Volà. C'è-st-on bokèt da Jean Collette. Èt dji v' ritrouverè d'mwin, dji n' sé co èyu ç' qui m' vélo m' min.nerè, po continuwer avou vos a passer on-èsté avou lès powètes walons. Qui tot vos vaye bin.